ད་ང་ཚོ་དེ་Starbucks་འཐུང་བར་འགྲོ་ཡ། དེ་Starbucks་རི་ཀེད་ཚང་Starbucks, see? Wow, nice Starbucks. Yeah, oh, the color is, the Starbucks is black. Was it something you should do? Yeah. 아, 저거 진짜. 하나 개만 되면 좋은데. Milk Chocolate beyond words. Classic recipe by Lindt. Now, discover the creamy, crunchy hazelnut bar by Lindt. Oi, Jordan. Dude, I want me inside latte. Latte? Latte? Latte. ཁྱོད་ཉོ་སོ། དབང་འདུས་དེ་བསྡད་དང་། ང་གཉིས་དེ་བསྡད། ཕྱི་ལོགས་བསྡད་དགོས། གཞས་བཏང་ཤོག་ཉིན་སྲིབ་གཞས་བཏང་། ད་Rocky Mountain་གྱི་ལ་ཁེ་ནི་ཡ་གཟའ་སྒྲོལ་བྱེད་དགོས་ད་དེ། ཨ་མི་རི་ཀ་ནང་རི་མཐོ་ཤོས་རེད་ད། དེ་གང་ཟག་དེ་གོ་ད་རེད་ང་ཚོ། ད་རི་གང་ཟག་འགྲོ་གི་ཡོད་ད། Rocky Mountain་ལ། བྱམས་པ་ཆོས་བཟང་དུ་བཏང་ནས། གལ་ཏེ་བྱམས་པ་ཆོས་བཟང་བཏང་ཤོག་བྱམས་པ་ཆོས་བཟང་། མ་ཡིན་མི་ཚེ་ནང་ལ་ Indeed. ད་Rocky Mountain Estes Park་དེ་ནས་ཡར་འགྲོ་གི་ཡོད་ད། འདི། ཨོ་མ་ཅི་བ་ལ་དེ། View. Nice view. ཨོ་གྲོང་པ་སྙིང་རྗེ་པོ་ཅིག་ཡོད། ཤིན་ཏུ་Starbucks་བྱེད་པ་རེད། ང་ཚོ་གནས་ཁ་གཏོང་ས་འདི་རེད་རེད་བ། ང་ཚོ་སྔོན་མ་འདི་ནས་ཅིག་གང་ཅིག་འགྲོ་ཡི་སོང་སོང་མ་རེད། འགྲོ་ཡི་ཡོད་པ་ར་མ་དེ། འགྲོ་ཁང་ལ་ཆེ་བོ་ཅིག་ཡོད། ཨ་རེ། འགྲོ་ཁང་ཁ་པོ་རེད། ཚད་ན་དཔེར། མེ་ཏོག་ཨ་མ། ཤ་བ་དུ་སུ་ར་ཅུ། Come on. Yeah, yeah, sure, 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 sure. རི་དྭགས་ལ་དགྲ་བྱེད་མཁན་ཡོད་མ་རེད། རི་དྭགས་ཚོ་ལ་མི་ཚོར་ཚུར་འཁོར་ཚུར། ཇོ་དེ་འདི་ག་རེ་རེད། ཇོ་དེ་འདི་ག་རེ་རེད། བོད་སྐད་ལ། ཤ་བ་རེད། ཤ་བ། ཨོ་ད་ཕ་ཡི་ལེ་སོན་གོ་ཕ་ཡི་ལེ། ང་རྒྱ་གར་འགྲོ་དེ་ད། ཨ་རིང་གོ་ལེ་ཐེའོ། རང་བྱུང་ཁམས་དང་གཞན་དུ་གཉིས་ཏེ་ཆ་འཕྲོད་པོ་ཡོད་རེད། དེ་སེམས་པ་ནང་ལ་ས་ལ་བཏང་ར། Peace to you. ཨ་རི་ཙི་ལྷེ་གོ་དོ། ལ་རྩེ་སླེབས་ཐེ། Yes. ད་Rocky Mountain་གྱི་ལ་རྩེ་སླེབས་ཏེ་ལ་རྩེ། ཕ་གི་གངས་ད་ལྟ་ལ་ཞུས་མི་འདུག་མ་མ་པ་དེ་ང་ཡིན་འགྲོ་ན་དགའ་སོང་། Sure. Come on. མེ་ཏོག་ཀ་ལ་ཀ་ར་ཁ་སི་ཏ། ཁ་སང་ས། ཨོ་ལ། Ya, da, let's go. ཨོ་ལ་ཛ་སི་ལ་ད་རེ་འོང་དུས། Jode, come on. Almost. Little chiquito. Inse, you did it. Jode, you did it. ལ་གཅིག་བརྒྱབ། ལ་གཉིས་བརྒྱབ། ལ་གསུམ་བརྒྱབ། ལ་དང་པོ་བརྒྱབ། ད་ལ་འགུལ་ལྷན་རེད་ད། རིང་འགུལ། འགུལ་འཇོག་འགུལ་འཇོག་ག་རེ་བྱེད། འདི་གར་དེ། རིང་འགུལ་འཇོག་གི་འདབ་ཁར་འགྲོ་དགོས་པ་དེ་མ་བྱས་ན། འདི་གར་དེ། མཚོ་འདབ་ཁར་མཚོ་ཡོད་པ་དེ། ག་རེ་ག་ཚོད་འགྲོ་དེ། ག་ལེ་ག་ལེ་ལེ་རེ་ལེ་གོར་ད། མ་མི་ཡོང་དེ། ཨོ་ད་མར་བབས་འགྲོ་གི་ཡོད་དོ། Rocky Mountain་མར་བབས་འགྲོ་གི་ཡོད། ད་དེ་ན་མ་རེད། མ་རེད། མ་ཅང་འགྲོ་ཟེར། ད་པ་ག་དེ་ཆོས་དེ་འགྲོ་ཟེར། པ་དེ་ཟེར། ཆོས་འགྲོ་ས་ཅི་བོ་ཅི་ཡོད་ཟེར། ཁ་ལ་ས་དེ་ཟེར་དེ་རེད། དེར་མ་ལེ་ནི། Estes Park, Estes Park་ཟེར་དེ། མཚོ་ཁ་ལ་དེ་དེ། ནི་ཡང་འགྲོ་ཁ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཡོད་དེ། ས་དེ་ཡོད་རེད། ཁ་ལག་གི་ས། དེ་ སྒྲོལ་དཀར་དང་མིང་ག་རེ་ཟེར་ཡིན་ཟེར། Stanley Hotel. Stanley Hotel ཟེར་དེ། Stanley Hotel ཟེར་དེ། ཧོ་ཊེལ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་དེ། མུ་བི་བཟོ་ས། ད་ང་ཚོ་ Rocky Mountain ཡར་འཛེགས་བྱས་མར་སླེབས་ཏེ་ Estes Park ལ་ཁ་ལག་ཅིག་ཟ་བྱས། དེ་འདྲ་བྱས་ཏེ། ཇོ་དེ། ལམ་ཁ་ཅིག་ལ་བུ་མོ་ཞིག་གིས་བཀག་བྱུང་། མི་ཁྱི་མོ་རང་པགས་པ་རྒྱབ་ལ་བཅོལ་ནས། ཡ་མཚམས་ཅིག་ཕྱིན་པས་ཆར་པ་ཟིན། Mommy, look at the eagle. Is that an eagle? No, a seagull. ཁོ་རང་གི་ནང་རེད་ད། ཁྱོད་འདྲ་གི་ཁྱོད། Wild animal. Yeah. This way they give it. I was like, apples and carrots. No, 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 no. ཁྱོད་རང་མ་འགྲོ་མ་ཚད་ད་ར་ལག་པ་བཙོག་མ་འཁྲུད་སོང་ཨ། ད་བཙོག་མ་འདྲ་ཅིག་འདུག་ཨ། Colorado, Aspen. བཱས་གཏོང་མི་འདྲ་ལ་ཡག་ཅིག་འདུག་ཅེས། ནིའུ་ཡོག་འདྲ་བ་ཡིན་ན་འདི་ག་ཅིག་ཡིན། ཨ་གོ་ལ་རི་ཟོ་ཊི་དེ་ལ་སྒོ་ཁོང་ཚང་དེ་ཆ་ཞིག་རེད་ད། Elk crossing. དེ་ལྟོས། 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 རོ་ག་ག་རེ་འདྲ་པོ་འདུག་དེ། ཚེ་ཐར་དང་། འབའ་འདྲ་པོ་འདུག་ཨ། No, no, my ཡོ་རོ་འབའ་འདྲ་པོ་འདུག་ག། འདྲ་པོ་འདུག་ཨ། ལགས་སོ། ང་ཚོའི་ནང་དེ་བསྡད། ང་ཚོའི་ཁྱོད་རང་ང་ཚོའི། I was thinking it's not too hot. Not too hot. Where's this place? Hot Springs. What's the name of the town? Glenwood. Glenwood. ཇོ་དེ་ཨིན་སེ་ལོ་དེ། ག་རེ་རེད། Glenwood Springs. Colorado. ཡ་ད་ཕེ་ལེ་ཏྲོ་ཅིག་ཡོད། Abba, can you say, do that to it? ལི་ཐང་ནས་སླེབས་ཚར་སོང་། ད་ལི་ཐང་གི་རི་མགོ་སྐོར། ས་ངོས་ནས་དེ་ཅིག་བལྟས། ཡིན་སེ། What do you make? How you turn it off? This time you ཁྱོད་ཨོབ་བྱས་ཡོད་མ་འདི་ཚང་མས། Japanese girl. ཁྱོད་ཨོབ་བྱས་ཡོད་ག་འདི་ཚང་མས། ངོ་མ་ང་ཉི་མ་གཅིག་ང་ཚོ་ཁྲུས་བྱེད་ས་ཡ་དེ་འདི་ལྟར་ཅིག་འགྲོ། ཁོས་ཀ་ Japanese བསྟན་ཡས་ལ་འདི་ཐེངས་གཅིག་ཁུ་ཚིག་ངས། ཨ་མ་ད་དེ་རེད་དེ། ཁ་ལག། Japanese sushi. もしもし。 もしもし。 ག་ཡོད། What is that? What is that? ཉ་རེད་ཤེས་པ། དེ་ཉ་དང་ཅི། ཁྱོད་ག་ཡོད། ཨི་ཚིག་མ་རེད། ག་ག་ཡ་དེ་ནས་ ཨེ་བཟོ་ངན་མ་ཤེས་ང་རེད། ད་ཅི་ད་རྒྱ་ཡི་སོ་གོ་ཆུ་མ་ཤེས་པ་ཅི་རྒྱ་རེད་ད། ནས་ Japan ནས་སེམས་ལོ་ཇོ་གོ་ཆུ་ཀ་ད་ནས་ Japan ད། Colorado ཆུ་ཚན་སྐྱིད་པོ་འདུག་ཨ། ཧོ། དེ་ན་ཚ་ཚང་མ་དྲག་ད། ཡག་པོ་འདུག་ཨ། ད་ལྟ་ཆུ་ཚན་སང་ཉིན་གནངས་ཉིན་ཡིན་ད་ལ་གི། རྐང་པ་ན་ཡ་རྐང་པ་ན་ཡ་ཚང་མ་དྲག། ད་ལྟ་དྲག་དེ་ཡིན་འགྲོ་རྒྱུ་རེད། འདི་གང་ལ་ཡ་དེ་ནི་རེད་ད། Hot spring. ཆུ་ཚན་གི་ས། ཡིན་སེ། It's good. ཡག་པོ་འདུག། ཇོ་དེ་ཁོ་གཉིས་འོག་ཏུ་བསྡད་ནས། དེ། ཨེ་སི། གར་ཆོ་ཁ་པོ་དེ་མེད་སུ་ཚོད་དེ་ཡོད་རེད། ཁོང་ཅག་གི་དེ་ལ་ཨ། ང་ཚོ་དེ་རི་མགོ་ལ་རི་སྒང་ལ་ཡར་འགྲོ་གི་ཡོད། ད་དེ་རི་སྒང་ལ་ཡ། ག་འདྲ་སྐྱིད་པོ་འདུག་དེ། ཨ་བ་བ་བ། དེ་དེ། ནགས་དེ་འདྲ་རེད། དེ་དེ་ནགས་ རི་རྩེ་དེ་ལ་འཛེགས་འགྲོ་ཡིན་ཟེར་དེ་ར། ཁྱོད་ཁ་པར་ལ་མ་ཡ། ཡེ་ས་ཡ་ཡ། ད་རི་མགོར་འཛེགས་འགྲོ་གི་ཡོད། རང་གི་ལོ་ཆགས་རེད་དེ་རེད་དོ་ཞེས་པ་སེམས་མ་རེད། University Colorado, see you. ཨ་ལ་ Rocky Mountain ཡིན་པ་རེད། Boulder's རི་སྒང་ལ་ཡར་འདྲ་འཛེགས་འགྲོ་གི་ཡོད། ད་ང་ཚོ་ཞིབ་པོ་བྱས་ནས། ཨེ་ད་གཉིད་ཁུག་མ་འདུག། ད་ལངས་ལོངས་ཤོག་ཨ། ཞེས་བཏང་ཤོག་ཨ། འགྱོ་ནས། ཁྱེད་ལ་ལྟད་མོ་ལྟ་འགྲོ་ཟེར་ནས་གཉིད་ཁུག་བསྡད། དེ་ནས་ཁྱེད་ཚོ་ག་ཡ་ཟ་ཁ་ཁྱོད་ཟེར་དེ་ནས།